„Du, Jörg, guck mal, mir hen e Päckle kriegt.“ Un do war des Gschenkle drin vun de Patrizia, die, obwohl se nimmi meh bei mir im Kurs isch, an uns denkt hot un uns vun ihre legendäre Lebkuche gschickt hot. Die sehn awwer gut aus. Ja, gibt's nohher zum Tee. Oder mol Glühwein, mol sehe, wie's werd. Ah, geht's uns doch gut. Oh, uns geht's hervorragend. Ich find's sowieso sehr schön dieses Jahr, der Advent, weil's e bissel ruhiger is. Jetzt, wo die Kinder nimmi 4. Advent schon wegfliegen, sondern echt Ruhe is, kann mer de Advent durchfeiern bis zum Schluss, bis zum Heiligen Abend un dann erscht zu Weihnachten übergehen. Find ich sehr schön. Ja, dann is die Vorbereitung rum, dann kann mer am Heiligabend de Chrischtbom eimache un no kann's Weihnachte werde. Ja, genau, de Chrischtbom eimache. Des heißt übrigens net eidünste oder eiwecke oder so was, sondern des heißt in de Ständer neibringe. So. Okay, un dann kann mer schmücke un dann isch schee. Ja. Okay. Übers Schmücke schwätze mer dann. Jetzt hen mer kei Zeit meh für eich. Mir müsse an unsere Lebkuche denke. Do geht's dann ans Chrischtbomlobe. Awwer des kummt jo schon, e anders Thema. Gut, bis dann. Tschüss. Tschüss. Hey Leit, hot's eich gfalle? Dann gucket doch öfter mol in mein Kanal rei. Oder auf mei Homepage, do hot's e ganz nettes Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bodde.